Wayne odama laki shabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Wayne odama laki shabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Eisha si malala dabonu be, burani saki agarete koma dawnuma. Ai kimin ke songino, apayon no me samasi. Ai kimin ke songino, gurgunon no, eisha kisha kukushosi. Mangelan no, komal dia marbatin ama, usa mete koma kibini. Mangelan no, komal dia marbatin ama, agarete koma kibini. Wayne odama laki shabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Wayne odama laki shabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Eisha si malala dabonu be, burani saki agarete koma dawnuma. Ai kimin ke songino, apayon no me samasi. Ai kimin ke songino, gurgunon no, eisha kisha kukushosi. Mangelan no, komal dia marbatin ama, usa mete koma kibini. Mangelan no, komal dia marbatin ama, agarete koma kibini. Wayne odama laki shabe, usa mete koma daw dima, malai tete koma daw dima. Wayne odama laki shabe. Ako sas fada aku sabo ko lunu buna uta ni butori. Aya wika. Ai. Wita mu ko dinga ni sho. Ai, kura sangit kene no. Alla, abura ishi naite. Ewa, abura si kalmi ani komende konti ke abe. Awa ame si datelan kasomi ka wiki balti. Be abe ni sino ki ita kasonna no ni ba ke abe. Aroda. Bura nga na kasro, muna bura na kasro. Kina kit kin gas ne shi gaskiya kan tiga. Gada gada. Niyo akena. Woi, wana akena woi. Niyo akena. Beda. Woi woi. Aba, di na nagalidu na jino kada. Ay, kali pamer ka andra fa kadam dam mira de dolo do. Alla, rima sama. Tasa bo to simi. Bi nagalidu ani, iti kemele. Ay, ba gada, wala shuru ko smera tinga. Ba. Ay, gay me shuru tinga. Ay, da ba. Ay, ay, ay. Fafi. Wiyel dat ma bnim ko skutan we na kasa skutan kam mestrano ta duk. Tamar cha kam ab dam de ha ken nakla hun ta kim na tun som no shri me. Kalas, kalas, wi mchana ko kama be wani lip kama be or kun kama kadar binga bati. Wi kalas e kama. Samasi tanki na ulfanan dada. Tamankin siya biya' na si fenna pichin dar kogoshki. Fedo naite. Hello, Laiden. Hello. Matu da koda. Maido be. Maido ke dina. Sambat maido melu ta. Anda fasha. Sambata. Maido. Akin sambat kosas kaina bo ada kshe kshe ko shak kshe kanun ni be. Lawe ta anda fasha. Godu burgu tete pe ne danki bu dam ta dago akasha kaliana sangin ha peskana ma. E, maida kalas ki, Samaku sa ina oke nan suana ma. Maida, bye. Maida, maida kalas, ciao. Samuku? Wo? Samuku? Aha. Wa maida ko yamba. E, maida. Tayo dah tamai min ko dang nur furfos ka hanjing makasas dang hambe. Hello? Mo nan ne lembe. Ay, nal kita mate ya. Nal kita kan kan. Mo li bun kan mo shi kata kau dan ni mo ra. Hello? Hey, Papi. Akita no? Pas keti? Ngalo so. Wagnu alele. Ay, kanong, kanong, amin kanong ma. Okay. Maida, maida. Kalas, nashku ma para. E, maida. Aroda. Awa. Nka gan le so ale eketin nget ko darum kain kum tama. Dasa dugo dange aku ime aku baru. Samaku. Maido be. Ana de. Maido, maido ni be. Fasha tam sambat ya fada bong kursi ko ko dang handi na bnim, handi ko sa na bnim dang am do emno. Nda oke. Aha. Tama sambat haget kisha mabu, adagu akasha kali kisha kanom kilaom kita kuding matu date. Oh, andala wait fasha ba. Na ole fada bong nung nanat ke makashina. Kosho. Kalas, tagmi inam gadina mandi. Aba wasna kela bi esi anu ngama. Tame na wa aka dangki aurin uda na mandi. Ai bis kini ga bukot katar mi. Ta ko da ma hawi tabin kalle. Kalas ebo, sana na sango nukma. Kalas maida. Maid ki, ja. Aro dakka. Ninti mkalla, ewa na dabing kishiya ka wiki balke. Datel ki kasomme. En kishiya na. Sana kisna ki ame kandadi. Eshiya na fiti name. Oskoran ki minchi ki wike. Tori, eno ka sandangan kuma Aro dakka. Nna dagsing ena lida. Itingena. Ninti bikal datel na kainamme. Aba taman sa tenan sana nasana ki, nako ki, eme si, kana nona nashona nima. Tori, ai fina iwi. Kode ko kal sana. Doit ko alu shet ko bini. Ko dulu shet ko bini sana kisana ki. Eshena no sko lianis ki gasu. Afiti ana. Ful kuduki. Kana nasi, ena sana kibini. Aro dakka, Tori. Eno ka sandangan. Aro da ina, kini ngenau tik pait kisho. Ai kimin ke songino, apa yo no me samasi. Ai kimin ke songino, gurguno no. Adde, adde, kalas wida. Okan tamma kinni kutena fana, fana kuma. Ai fasin binna nungamma. Kini bimi kuimu, natik na so maure. Kini bimi. Koda ngak da kino ni ki adeno ngamsi, bunge siyam adeno. Wayne yo da mala ki shabe, usa mete kuma daudima, malai tete kuma daudima. Wayne yo da mala ki shabe, usa mete kuma daudima, malai tete kuma daudima. Eisha si malala dabonu be burani saki agarete kuma daunuma. Ai kimin ke songino, apa yo no me samasi. Ai kimin ke songino, gurguno no, eisha kisha kukushosi. Mangela no. Samaku. Atin me ulang ke sana me. Ya, til mama sama na til kubur dala. Ina, apa tena fodin kadme ulang no. Ya, dan, mama lana. Nandadi kan binayu. Aya. Inandadi na okita minna, oskole go sasa. Apa? Kodang iya kasoki adak sha kadam shai kan oskita shung ganana. Ai takam kinno, sama pa kena. Ele ke darmi. Ditta laga gabsina tu ko meddi meki, olli ai takede. Ta, abba ma, insa tena sikisha na sa daga dambe. Ati ra sasako. Gosu gosu liki dar ko la ta misamena. Nai takka. Kisha dagga sunta na utono. Bena kita balkula ta milatono. Ni kita no. Iwi bi kita mi. Ita wi ada ganang asang, ada ganang adur kine shena. Isha dita, isha si sama kisho. Insa tenak ni gon meta. Samukaka. Niti kere auda mora. Gon ulaga gabsime. Wala ita kide. Ay, mama. خلاص. خلاص تمام، بس كده. Kalas na, ida. Woi, kodanga ma, abu tamma, tamma kuala, koshu gogo nai namme. Ay, kodanga ma, i ko ka shugo go debe sa sa sa. Ta, oskol kaina ma bala ka lokse te kadam god ma. Ish lai tia urus kuda ang tag mono. Toro i goshwa mtukie. Kodi nga fare maido ambe maido gomsi ya barna kushunu ten male mainam dako. Maido gudun sane ten kushunu papala atta watta sgodi name. Ay nana, abi shina fo summa ki kudu kusina. Ay otto kola abla idu langa sina abi sholdu kal koina mene. Bala na bla anna kunni. Ta, lai dema. Nutu kon maro ya sin tak nutu kon be. Kodi abi shaso kununa. Be sholdu lau kanu kusin kani ngino. Kodanga, sholda asi wai no dia datu buka lawan me. Amin kodanga, sholdu datu bia, sholdi tabai ni sina ninga. Ai no koi no kusge ashi buni ko no kusula. Abu langa si sholdi shetan tal kus mi anna wane na ulakara. Ai tu lai tema, au shaka kotu kola. Lagala kan komana de datu bia. Ide wai no dia la komani na, bantu bes ko chanku me din. Wai na bu, ina wai shaka na sange ko. Kau sibe. Tamma inda arkaske malik shanai tikam kami ki. Dam de kanu ka? Ai, kolla. Abu tamma manoka italan nge tai shete, imbisha di mini bikin nai fena na wina sida bu. Aurat mudi ki, ufangal kuti kama ur murnu ila ka somna bana. Wana bu tamma yun nai fena, abu nanunga ngal de ka kino. Ida ifan kai tena, bai tashi no. Wana bu tamma baga nanga me ki, ini ko ngal de ka. Allah, roda kodanga. Tamma manokan de kiarong kake. Ta? Ine no kan bashi. Tamma ine nga urni bimbe. Ene le ko na ai fine na ni wia. Wia kuran ba dal kush men inti be. Dus ko fit kaya kan lana. Arkaske inde tama ash ba bashi ba sharon me ki fit karka. Kolla man tamma andikis bang nuda ma si taba. Nanu ngan hino tamigin dahan. Tamma komal de kami bu. Nanu itin den kula ta ifara kami hino da bu bis nuda. Nanu ngan mabai. Komal de shakalas. Inga kal nino bu kafan ten shakati bara. Matu da ke kut lait kodanga. Sholdi ni se a ekem ba bu na. Kete komana komata ni na ni. Godde bu ilawe ba na mina ba la ni ban shana. Wen yo de ala haket san sulsan ni ten ma okot lawan me. Nite ma ninam daring shuabu, ani asap ta totki. Tabi lu shuabu sane anki. Kosa se nite nas nia totita, ashin bai ita, sadar la ita, ina uri nem dame. Sholda ko mart nina men sina kos kos ne kodanga. Shito hali no na, ashin ni kino no na, dar mushan kina mushkode. Godde bu bia shanga damma, shanga de anna falk ma bu bona. Oy, ke, asu bagus laga bis mari gari. Ayo, ayo. Ayo, godka, fas godka tan god mi de, ay laga bagis kemno. Dar laga se komlinam lai kodanga, kapsin fan karta. Mena bare gada, wan kasa dia se des kuntu nei lak shoti. Are gada bana me shanga sanang ko ko kar ko sunu ma. Yar gada shuru na hina mar ha ke engal lis. Na mar shuru. Are, are. Gode he engal lis ki dari ma, bye bye. Adya, tamma anu daina, auring iti kai final miyona. Kaido, niya takka. Ine na auring kiti ki, ai final tu konak share kan tika. Eno kulawan ki, ino kubadi medita. Tani ni kulun no. Andi lun be. Ashi lu dan numa. Laiti ki me toro, ina ku shor nga da ka kai tamana bare nam she ka ede mete. Bot ka laiti, laiti, laiti ki mi kisono. Ite san tikem ruan sata. Wiye bare nan tikita. Ati be mai kan gunum me. No kusuka ni kusuka da kati. No kusuka num shia. Wala kantina. Nai takka. Awra nang dulu kan situ. Inta wili no ya, shawi ya illa lek shatina be. Ah? Oskol ya kita ta, ita oskol ya ta. Uya no kena kita da kita, dar masi na kara luna. Yu mai shak, uya las bai lak mai adan. Asa ya shi, kita kara uya ta sa, itu ka kono ibi. Wita ma. Aho ka sama kuwa kena. Tama kale magalu tuno anduwa jor kuma. Hello, ena? Ena, bra. Mai do, nu tahu. Ingat, no. Mai do, ikut, no. Mai do, nu tahu? Oke, ikut, ya, sudah. Sana, aku mai do, bra. Sana, aku, bra, dapat, sa. Andulu ni kena hawang, ena, samana da. Aya, takam kosinu ena bantamo kono mano. Melaide taura kabingke. I mena nang anu shama asan dike sho dike. Oh, anu sho mite. Samashin na loko simi ambe nanti ne na mena. Ye kosunu nor ko tiki datini bak sha kidita. Aura na bingkele la ka dirar na ko pa bunta dum dar mangshina kanuma. Allah, akunu nanda bena. Iko bukan ka ban tambali la kalil no ma habibti. Kibu ningo akano. Maida. Ajuna. Yari muna. Ayo, laga, laga, laga. Ayo, laga, laga. Ayo, si. Ati ba, ayo. Ayo, tumi ta, anu be. Ita ni pa na, ai fi no me si ata ru da. Ashi ni no sia. A Fafi kisi baka shoti ni ru da ki. Kisi baka son na, ba. Ai da. Ita no me. Nipu Ruza, Ruza fara na, na yema. Ta gonge me. Aro taka, sanda u fe ana lagi ya tama en ku kala ko ke. Idu mola ni namu, biko to ko idu ni kai ko tun de no be. Hai ade, mane, mane ni. Ama no tama auri na tiki. Nanungan lo no tame, gin koda Fafi, kisi baka gin nanu kidita. Tamma nanungan malas na wiga. Fafi, gode pun Fafi, Fafi nuna, Fafi, fale, katenni fale. Be teraki, be teraki, malu kus keso, Fafi. Ai, kalas tamma foga, nanungan mi, na wiga, Aisha, maida dia, nanungan misi. Aisha, dirar ko si, ai, foga so nangka. Wena, lo, eke, terus kumpok, shoinga. Wege tigim be tama. Ai. Ruse me wiga. Ai, kani, aw selas kalas ai nanga bu. Tamu wege tigim ya, selas ai nanga bu. Karashit ni muri ni na tanu ki. Karashit tigim na yang itigim ya. Maida dia. Karashit ni ko tigim nu shonda, ai fanni mal gonke. Se no weki, asgeno saki. Ame nan timin abu. Laga bu mama gonke. Karashit ni ko shon ni ko sup. Ses ani ta kasim, karashit ta mensi ngati. Ni ko tiga kasum mangan kuna. Nata nasu, ses nata nasu, imi him nata nasu, tamman kalas, fogan kalas, nawi maida dia. Ai da hanam karashit ni ko bisa selas it mata furu zang masnan mama. Ai kalas, fogan nawi ko, tamman nawi kalas, nawi mama. Hello? Hello? Laite, ingkit nu? Maida ka? Ingkit nu? Na, na, atkem da. Ta, atkem be. Ta, kode ina, mena na, koshila ngani sha be. Oh, naiten be, samara da, atke mna takma. Ingkit to. Dila da, tingka dil niya, nina man atke. Oh, aya, weni ke ka. Nana sone na mo shon katke ni. Mira tok niya, bita ma bita. Aya. Maida ka, maida ka nana so. Abri weno tanga so. Sa, hake tika so make. Dangara da kakai lo ina. Tagma ina te kakuda ki kabishina sen ke da ko. Tagma lan kina mina ite, na dadi mina na dadi kalma ngok shadita. Okay. Ay, kalas. Selasiti wago ano, ke na song mo. Maida kalas. Maida. Maida kalas, ciao. Okay, maida. Ciao. Maida? Ai, ketno? Maida, maida. Maida hode? Ketno? Ai, ketno? Asha. Kemoko so? Maida, ketno? Sana, maida hode? Sana fasha. Askor kasa, weno, maida hode? Ante fasha, ante shoti ke. Ketno me? Maida ma. Okay, ai, nono. Ai, gras, date lo gana no, nono, kutunu dagta. Ai, ama noka. Ai, ta, so, sha, ma, kutunu dagta. Akan ke dadan kemandi, ahan telefon ya kasoki. Kogoshe la behen kakatang kulud nu take. Kogoshe wa ashi besikan kasoki. Laide. Ashi ni faki atana ki dinu mena. Abiri telefon ala, na fala soma kwa. Weno dang, tabila la. Weno dang, dangara da. Dangara kakailo man, ke koski. Weno dang, tabila la, biri. Wena bu, in tabila na le. Ibsha. Kabishina, sa kadadini eno kan dit kelo kushime. Wena bu, in na le ni minki, adadi bu. In date na kabat kafleya. En sin hen malab na sonwa. No koilo me. Ibin kele. Wena bu, in sale na kadadi na se no bes. Abnyot kadadi. Sholdi kinam sanam be. Ya. Ai kol bisa, ifal ka senati kaite da, dadan kumanat kena se. Wa. Ekken shadiya bu, ni sinan sanwa, sama si tangka ulfatin hen. Sama de shambe. Wayne oda mala ki shabe, usa mete koma daudima, malai tete koma daudima. Wayne oda mala ki shabe, usa mete koma daudima, malai tete koma daudima. Eisha si malala dabonu be burani saki agarete koma daunuma. Ai kimin ke songino, apayon no me samasi. Ai kimin ke songino, gurgunon no, eisha kisha kukushosi. Mangelan no, komal diya marbatin ama, usa mete